Ano moba o tujimo, bantu bavula inge bakolwa, banyemena ku bipatela, nangwa kya kuba'mba bashakulu betu baingijishanga michi ya kisemwa mu kubuka bikola byapusana-pusana. Lelo twafika pa muzhi pa ba Mpemba, mu ntanda ya bamfumu ba Mushima Mubambe mu nkambi ya Mufumbwe, po twatana ba Teddy Kafuta Mpemba, baji na bupe bwa kubuka bikola kwingijisha michi ya kintu kifita. Twatana paji bantu baiya na kutambula bukwasho na mambo a makatazho o babena kupitamo, ne bikola byapusana-pusana byo baji nabyo mukachi ka bwikalo bwabo. Twafikila tu pawama, mambo twibatana saka baji na mulwazhi wafuma mu nkambi ya Chipata, kwiya na kutambula muchi, kabiji bya kumvwañana na uno mulwazhi bibakatazhako bano bantu babiji, twabwela twatendeka ne kukwasha na kulumbulwila mwenyi byaambilenga ba Mpemba kufumya mu mulaka wa Kikaonde ne kutwala mu Kinyanja. Nji na luketekelo lwa kwamba'mba bamama bonka bansemene, muno kuya na kupokololwamo. Ati papene kamba nina chikhulupiliro chakuti bali bamai bamene bananibala, wendo choka momo. Ba Mpemba twibatana saka babula mwenyi wabo makatazho anji onse, ne kulaya kupana muchi wa kupwisha aluno lukatazho. Bamankula ne mwine musango wa kya kuvwala ne musombelo wakyo kyavwajile uno inetu kimye kyatendekele lukatazho lwanji, ne kumusawilapo'mba sikechi ya ino suchi yo avwajile, amba kechi wayuka ne ko yazhimañena, ne byo yazhimañenene, kufika tu ne pa juba ja lelo. Kabiji bino byonse uno mwenyi, awe wakaine kumukopa, wabokama tu na kukumya pa kumvwa byo babena kumubula bishinka, nobe kya kine ba Mpemba bajingako kwatendekejile lukatazho lwanji. Nangwa awe unukumwe kano kana ka suti ini, kaji byepi iko kana ike na byo nakwamba. Kimye kyo baendeshelenga maboko abo mu mwela, auno mulwazhi waambile'mba waumvwinenga misongo ya mukasankene mu kyaji ne mu nyuma, mo waumvwinenga nobe wapapa kintu kyanema, kupalañana ponkapo tu, wabwela washala tu na jisulwila tupu pa mubiji wanji. Banengezhezhe ne muchi wa mizhazhi ye bapaine ku uno mwenyi, wa kuya na kutoma ko wailenga ku nzubo yanji. Nebepuzha pa mingilo yo bengila, pa kuba'mba balumbulule kana bangauzhi ba Lesa nyi, nyi kana bañanga, kabiji kana bengila byepi uno mwingilo, ne kuyuka makatazho eya na bantu. Ngikala kuno ku Miselele ku mpunzha ya Mushima, ku bamfumu ba Mushima. Ne dokotala utala pa myeo ya bantu. Kaji nangwa byonkabyo nakwasha, kaji mbena kukwasha misongo yapusana-pusana. Inge baji na lukatazho, bakonsha kungendela ne kutana kwamba'mba alo lukatazho lo baji nalo lwamweka kupwa, mwayila byo ngingila amiwa dokota Kyabula ku ino mpunzha ya Miselele. Mbena kwibatundaika namba bakonsha kwiya. Makatazho onse o baji nao kwesakana na mo nakonsha kwibalawila. Mino kechi onse ne, mambo muntu yense kechi wakonsha kwipana amba nakonsha kwingila pa makatazho onse ne, kana Lesa. Kwingila kwami amiwa byo ngingila, sa kwamba'mba umvwe muntu waiya, kechi usakumbula alo lukatazho lwanji ne, amiwa nsakuyuka, basakumbula ku mupashi, ngingila na mupashi, ye uya kumbula jiwi jibena kwamba'mba. Byo nsakwamba mu kwikilumbulula, jiwi jibena kwamba'mba. Inge jiwi jambula amba, awe muntu wakolwa kikananga, ne amiwa namba, mwakolwa kikananga. Awe muntu uji na musongo wa mu kananga. Tusakumukwasha. Nsakwibabula namba, bambula amba. Nsakuba, ngingijisha bapashi. Ne nobe mutumwa watumwa mu kuba'mba nkwashe bantu, kechi njipo na bisoko nangwa bikwabo bya kwingijisha, ngingijisha mupashi waamba, atwe twamona kikananga. Usakuya kaji kechi ndala ne, akuwa fika tu, akumufika tu mwane natendeka kwimubula. Nangwa kwimubuka, nji mu misango ibiji: nsakwimupoyela mizhazhi, nangwa nsakwimubuka kupichila mu milombelo, ne kwimukwataula tu na maboko, ninshi misongo yenu yapwa. Ba Mpemba bapusana byepi na bañanga ba lubuko bengijisha bisoko ne kulala ku tulo pa kuba'mba bayuke lukatazho lwa muntu? Po twapusena nkambo ba Kawisha ke pano. Mambo ñanga wa lubuko usakukebanga bisoko, wakatula kyokya, wakatula kyokya. Pano amiwa po twapusena mambo amiwa ngingijisha mupashi, awo umbula byapitana biji mu buku wa Lesa, byo nsakwikilumbulula, kisakumbula'mba, kyokya akolwa awe, ne mwine usakuswa'mba, awo kyapitana mwatanga, waswa na misongo yo nji nayo, nangwa makatazho o nji nao. Pano ku awa wa bisoko, usakupembelelanga kwamba'mba kisoko kyaamba'mba, kya obewa byobya. Nanchi apa pantu po twamwekela ku kupusana, mambo amiwa ne mutumwa, ngingijisha tu bibena kwamba mupashi ye nji nanji. Abo bakwetu basakwingijishanga abya bipashi, ya bintu yo batula ika, nanchi po po twapusena nkambo. Kana bayuka byepi muchi wa kupana ku mulwazhi inge waiya na kikola? Kechi nayukapo nangwa kichi, kya kwamba kichi bibye nangwa kikananga, inge bambula'mba awe musongo uji mu kananga, usakumubuka, kabiji kapoye kichi kananga. Bo bambula'mba uye pa kananga, bakonsha kumbula'mba ya kwa Mushima ukapoye, wende bibye, wende bibye, usakufika pa mpunzha kananga. Pa yo mpunzha kananga, usakutana ka kichi kaji na bibye ne bibye, ko ko usakutola. Kine ne amiwa nsakuya ku yonka ya mpunzha ne kuyendela bulongo. Inge nakankalwa kwikamona, naipuzha. Nakankalwa, nafika pano kechi nekamona ne, so batendeka kungendesha, ke bangendesha. Byo basakunyanchika apo, kaji nsakumvwa jiwi amba, akyo kyonka kyo wanyantapo, kyo kyo usakupoya. Kine nsakupoya, kuya na kupa yewa mulwazhi, ne kubuka ninshi wabukwa, wakosa. Kana kujipo bantu bajinga na bikola bikatampe byabaya, bo babukapo kala nyi? Ee mwane po baji, pano pa pepi pepi pakiji mwana Zulu. Akimwitai mwaya kiye pa pepi ambeko kuno, akulangana. Tusakumwita, tusakumwita. Kyawama. Ee mwane. Ne kabiji kechi bobo nka ne, kuji mukwabo bakuya kwikala ne popa. Ne bakwalepa, apo bakwalepa, ukamize kenze nge mwaji kufika ku yoyo mpunzha nge mwaumvwa lulumbi, kampe ukila ne po mbena kwamba. Ku bantu baji na makatazho abaya, a kuba bamo baeseka kukimbukamo na kukeba lubuko mino bakankalwa, ne kuba abo bakonsha kuzhinauka kuya na kutambula bukwasho'mba kwenda batayapotu kimye, bebambilapo'mba ka? Amiwa nkambo ke kwibatundaika bibye. Abo bantu, buku wa Lesa waamba'mba, akesekai mipashi yonse, mumonekana kuji ya kine nyi. Byo baeseka eseka yo mipashi kokwa, kechi batanamo butuntulu ne. Bakiye bangeseke ne ami. Mambo juba jimo bakamonatu ke babwele butuntulu. Mino nasanta bingi, mambo ne kino kumpana lutundaiko mambo ne Yesu kusemwa kechi wasemekejile mu town ne, wakasemekejile ku ngye. Mu Betelema, kamuzhi kacheche. Ne lubuko lwami mo lo nji nalo kekimbula'mba nsakubuka bavula byo nji kuno, nkambo mwane batundaika'mba beye. Ku bantu baji na lukatazho, bakeba kutewula Bampemba kuba'mba baye na kwibapela bukwasho bwabo ku nzubo yabo, nangwa uji ku taunyi, kana kino kyakonsheka nyi? Nkambo kyo jipuzho jo mwaipuzha aja. Apano po mbena kwamba apano nkambo, kabiji kechi mwakimona ne mingilo yo ngingila ine. Akyo kyo kikalengela ne bobo bo nkendela, kampe bakashukula nangwa motoka bampa, mambo mingilo mo ngingijila, uno yo natatwile, babilemba kampe nanembela. Nanchi mupashi wapanwa kwi Lesa, bupe. Mambo nabo bilenganga na byongo bye mwapakinga motoka wenu, nkambo uye motoka wenu, mwayuka mo mwakutwelela nyimba, musakuya nyimbe namba kiyai, mwaiya. Mwaya, namba bwela, mwabwela. Nemwambila pano namba na lusa lwami nkambo ke musakuya na ku muye wa mukwakwa, mukafike mu ye wa mukwakwa pa junction, muyenga ne kuya ne. Kine uye nkambo motoka kwa mwaya mwakafika ku mukwakwa ne. Mwalubilamo musakulubila musakuko. Basakukukana kwimubula'mba jishinda jine bakukana, kufuma kotu nge mwalubankanya mwabisha lupata. Nishiponga pa motoka wenu ke mukunuke. So nanchi ye nkambo ye mingilo. Nge bangita baji ku kalale. Akyo, nangwa bafuma ku kalale. Baiya pano na makatazho achu, kabiji kampe bakavulanga namba. Lelo walembela, lelo kika kibena kumweka nyi? Pano nemutundaika ne juba jikwabo. Nangwa nkujiba bakeya balwazhi ba kuba ke mukamone bya ukumi. Keya na uno mukakope bulongo. Ne baji ku town bañanga. Bakayuka mananchi kuji kiyangala ñanga mukwetu uji ku muzhi kufuma ba Justin Kawisha. Akyo nkambo, kechi bakwate ku lusa. Mbena kwamba na bukine bwa mupashi wa lusa ye bampa kwi Lesa, nangwa mbena kumweka kukepa. Kampe naji kulingatu naimana bamone kukepa, kona kepa. Ne byo mbena kumweka kukosama. Pano mupashi ujimo, uji na lusa. Kechi bakabwelatu ne, nkambo bakeya, bakemusuntula, bakemushikula, ne ane bene yo mukekala kokwa, mbena kwamba na bukine. Kechi yo bo bamba mwane ñanga, nabo babibina ne. Amiwa mbena kwamba na mupashi wabikamo, pano nasaka kukasulula pabula nzila mupashi. Awa wingila bya Lesa, na lusatu lwa kulombelatu. Ne kumukwataulatu muntu nangwa kana namukwataula misongo poko apo yapwa. Ne kumupoila mizhazhi. Pa byonse abyo bisatu nge nakankalwa, akyo nkambo, nkamba namba kechi ukabukwa ne, nane mukaswa'mba ke ukabukwa ne. Ingene, kampe mu 3 minutes tu. Nga bena Kristu bakonsha kuzhinauka ne kulanguluka'mba mingilo yo bengila Bampemba ke ya mu mfishi, kana bakumbulapo'mba ka? Amiwa nkambo nasaka kwamba bulongo kwibatundaika abo bena Kristu. Mambo kimye kyo bakeya kuno bakekitana kwamba'mba, kechi bakatanapo kya kwibakanya ku mwingilo wa bwina Kristu ne. Nanchi aba bena Kristu. Ne lelotu beye kuno kechi bakatanapo kisoko ne, kana kampe nkalombela milombelo yakwatu nangwa kwibakwatatu pa mubiji kuchina bakobenga'mba twatane kwibakwataula kwataula. Abo ke bakayene na misongo yabo yapwa. Nebatundaika namba beye bena Kristu kechi pekale kibamba ne. Mambo kechi ngingijishapo bisoko ne bintu bikwabo ne. Amiwa ngingijishapo ne mupashi wa Lesa, bulume bwa Lesa, bilembelo bya Lesa. Byo ngingijisha, ne jo juba nkengijishanga bilembelo bya Lesa, ne bene ba pasta baikala pepi nangwa bakana ma reverend ne bintu bikwabo, bakatane kwamba ne kwamba'mba, awe kine. Pa kubula bantu makatazho abo ne kupana lubuko, kana bebyubila mu bufyamfya nyi? Apo jipuzho nkambo jawama bingi, amiwa kwingila kwami nekiletatu patoka. Kabiji nsakisha paikale ne bakamonyi ba kuba'mba byo mbena kwamba, bebisendenga, bebimone, bebitane'mba bituntulu. Kechi mfyama po ne, nebiletatu pa luntunanwa. Kabiji nangwa pano mbena kulomba kwamba'mba kwibyubilangatu pa luntunanwa, bya kuba ne yense, mambo nake ba kuba'mba bukine bwa Lesa bumweke ne kusampuka ku bantu bavula. Mambo bya bufyamfya mufuma bintu byavula. Mambo nishike tumone kwingila bituntulu ne, nishimone kwingila bintu byabula kupya bya bukine ne. Byepi nobe mwayila mpila, kana bakonsha kupana bukwasho ku jibumba kuba'mba jishinde mu mpila nyi? Nkambo, sanja nji kuya kampe na kwitapo wakiki mona, mino mwana apingapo. Nelondolola. Okay. Akuno ko mwakwata nkambo, pala mwaamba ku jiso, jashupa. Akuno ku mpila, kine mbena kwamba, apo ndombetu'mba auno muno basamukike babule ba ku Lusaka, Aba batenatu ma club twabo, nangwa ba Zambia national team, abo ba Zambia national team, mwibabuletu pa muna basakubwesha pane tukwane tuke timu ikibetu muno be mulungu mone nkambo kitaye tu nangwa bangundu kanangwa, mbele kwibake babake kuno, mambo eli kwitulengesha bumvu mu kubaka, mu kupona kobe na kupona mpila. Mambo amiwa kechi ntola ponangwa kintu, kechi kiji nangwa muchi ne, nangwa yene mwambile namba, ubaila maitu tumema, tu nangwa waila mai kikake, kine nangwa penalty nangwa badroba, bakonsha kukankalonga mu mufungo mwenka mu. Nanchi mashinda o ngingijilamo ashupa, pano nalomba bene ba Zambia, ba national team, bakantane, bakeye, bakeye pano, kine yo tuna bakapika, bena bakaya na kuwina nangwa World Cup na bakasende. Kino kyakulenga jibumba ja mpila kushinda bakwabo, ne kwamba byo isakwenda, kana bekyubapo kala nyi? Mambo kino kyaubiwapo kala, kabiji kyubiwa. Bakonsha kumbula, ne tukato to basakuya na kutwesha kokwa. Bakonsha kwibabula amba, yo muno kuya muno kutwesha tukato mukanangwa. Kine, kazengu kusakumweka lukatazho, basakwibabula kwibabula amba, ako yo muno kuya, fika pagia kipo kusakumweka lukatazho. Inge ba mama kusakwikala penalty. Kine ne kuya na kuya nangwa ya bijeni kuya kala kwa kamba penalty. Naseka ne kuseka nkama. Kyangwamina, mambo kyo kyanema kyawama. Kechi kijipo mu bantu bakwabo ne, kijitu mwi ami. Bapezhako mba ka pa mambo a misongo ikwabo ikatampe, ne mambo a mpila ne makayo a bisela bikwabo? Aya misongo imo ibena kushupikwa shupikwa. Yakuba kebe yene na kuba soka yakuba nobe cancer ine. Kumupatu muchi kweseka kusambakanya michi, nishiwa cancer twamuzhima. Ne yewa wetu muchi wa kalongolo, amwanji nanji inge pa jiwi pa namba, akamupimisha. Nakonsha kumupa muchi wakapimisha, kine bakamutana kwamba amba, awe muchi muji ngovu. Inge kyakwatulanga muntu wavulañana, nakonsha kumukwasha mambo ne kingila po kala. Atoto au chetu chene sa kwitufumyako. Awa ufu, kana ufwa akashita, apa pachechetu. Muntu ye bamulozha na buta awa ufu inge sa akiji na bumi, nakonsha kumukwasha. Mambo bikola bimo byashupa, kampe kala sa wiki mona. Abyo byo naingijilapo byavula, byakosa. Nangwa jiso jibena kutununuka motu. Aba bake bakunyema, beye. Aba bateya mpila, beye bamone. Kana kujipo bantu bakwabo baswisha ne kuyuka mingilo ya ba Mpemba mwayila kubuka bikola nyi? Bano bantu yo bengila. Javula inge baleta muntu mulwazhi, basakumuleta bamutembeka pa makila. Yo basakufika pano. Inge kyakwamba mba kukwata ku mizhazhi ne, jimo basakumubikatu mu milombelo. Bamutula panshi, batendeka kwamba mu milombelo, kulomba, kulomba, mba tulombe. Aba bamuleta batendeka ne kumvwa moyo mba ine uno muntu. Tushukule tutu twalenga pi, kumukinge, kafwako kisakumweka ne. So kweseka kwibakanya pacheche mba ine ngikala imumone kisakumweka. Jimo basakumubikatu mu milombelo, muntu wakankalwanga kwenda ne watendeka ne kulaba, wakubulanga kulaba ne, watendeka kulaba. Balomba, balomba, bamukwataula kwataula, yo basakubukatu. Watendeka ne kwenda ne kuja byakubulanga kuja ne, watendeka ne kuja. Kabiji bakwabo nabo. Usakubatu inge waiya, mambo nyingijila yapusana iya mu misongo mwi yewo muntu. Mukwabo ne yo asakwiya, jimo basakumulombelela. Ke usakubuka ne. Jimo usakubatu ne wapupulukako pacheche. Yo basakwimana baya bakapoya muzhazhi. Basanshika batoma pa yo basakumutomesha apotu. Wabwela wabuka. Muntu yo asakufikatu. Basakumumonatu byo abena kwiya ku jishinda, abo bene bayuka ne byo aendela. Yo basakumupa kipona aikale. Basakumubula ku nzubo kwa afuma. Ne nzubo yanji byo iji ne pwatala kibelo. Ne room yo alalako basakumubula mba aye room, nzubo yobe iji bibye ne bibye. Kabiji bano, ko wafuma nangwa kana bamwata wanji bashala nyi, bamwata wobe kiji bibye ne bibye. Kwakubula kulamapo nangwa kintu kimo ne. Pano bantu kibakumisha sana, pakuba muntu ubena kulondolola tu mpaka ne kuyuka kibena kumubula ne. Kechi balala kutulo ne, mwane, bamona. Nga bantu batambulapo kala bukwasho kufuma ku ba Mpemba, baamba mba ka pa mambo a mingilo yabo? Mwana naletele mwanami, mwana uji na 7 years. Wajinga 06, mwana ketu wako wafwile ne waumine tu umwine. Po namupapile namutwala kokwa, po baishile mba ine twayamba ko mwingilo. Ne mwana mwane bampetu tumuchi twakaisha kaisha tu no tumakonkola. Bamunokesha ne mu meso. Ne tumuchi to baba we bamulombela bamukwata ne munda wapolomya, ne mwana wafwile, mwana wasanguka kusanguka. Kiji kwi atweba bene bantu, kuketekela nangwa kulengulula bingila bantu mu kupana lubuko kwingijisha michi ya kintu kifita. Ba Mpemba bataya mbila ya bupe bwabo, byo bengila kukwasha bantu kyatutu nangwa misongo ibe ye byepi. Kwimenako ba Byron Kawisha bakopele, amiwa ne Justin Kawisha kuno kwa Mushima ku Miselele, mu nkambi ya Mufumbwe.